Hari ini adalah hari paling malas buat beta, atau hari malas buat beta, guys. Oke, salam semuanya, teman-temanku, sahabat onlineku di mana pun berada. Ini adalah keteringan hari ini, guys. Nah, hari ini beta bawa asam-asam ayam sama telur dan juga orek tempe, ada bakmi. Karna hari ini bawa nasi kuning, jadi ada bakmi dan ada udang goreng saus Thailand, dan ada cah sawi, ada perkedel, dan tereng, ini dia nasi kuningnya. Hari ini katong jual nasi kuning. Jadi, kalau orang mau beli, baru katong goreng ayamnya. Nah, ini katong singgah beli es batu. Nah, lanjut lagi katong jalan dalam perjalanan sampai katong ketemu dengan yang namanya macet. Nah, sampai sini, guys, ada macet, jadi katong ada berdiri, sedangkan orang yang di pinggir dong jalan. Oke, teman-teman, karna macet, jadi katong belok lewat jalan sini, dan katong akan tembus di jalan lurus. Dan singkat cerita, ini dia katong sudah sampai di jalan lurus, dan katong akan lurus, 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 lurus sampai katong tiba di katong pung tempat jualan. Nah, ini teman-teman, tiba-tiba saja katong sudah sampai di tempat jualan. Jadi, sebagai penjual yang baik, beta sampai langsung beta rapikan semua barang-barang bawaan hari ini. Dan beta akan lanjut lagi dengan manggoreng. Dan ini dia ada gorengan tahu isi sama tempe, guys. Tapi sebelum beta menggoreng juga beta su masa aer panas dan beta timba di termos. Nah, ini dadar jagungnya lagi berenang-renang. Nah, ini ada pisang ketela. Oke, guys, dan ini beta lagi menggoreng. Dan ini beta lagi bolak-balik gorengan yang ada di wajan, guys. Dan lanjut lagi, beta akan bilas barang-barang yang sudah beta gosok pake sabun, karna beta sudah selesai menggoreng. Jadi ini beta lagi bilas barang-barang yang sudah beta cuci dan beta mau simpan di tempatnya. Dan lanjut lagi, beta lap meja sama kompor, karna tadi beta sudah gosok pake sabun, tinggal beta lap saja. Dan lanjut lagi, beta mau lemek piring, karna kemarin katong habis jualan, beta son langsung lemek, jadi hari ini baru beta mau lemek. Oke, teman-teman, singkat cerita, beta sudah selesai melemek piring dan ini dia hasilnya. Tereng. Oke, lanjut lagi, beta mau goreng telur kornet karena ada orang datang beli telur kornet. Dan singkat cerita, ini katong sudah selesai jualan, guys. Dan saatnya katong mau pulang, tapi katong masih nunggu mobilnya jemput. Nah, singkat cerita, ini mobilnya sudah datang dan saatnya katong berangkat. Dan singkat cerita pula, ini katong sudah dalam perjalanan menuju ke rumah. Dan cuaca hari ini cerah, mendung, tapi sedikit saja, jadi pasti sonde hujan. Dan seperti yang teman-teman lihat, dia pung suasananya sangat cerah. Dan dia punya view-nya juga bagus sekali. Teman-teman, keren, keren, keren. Dan singkat cerita, ini katong sudah masuk lewat terowongan. Dan singkat cerita pula, ini katong sudah keluar dari terowongan dan sementara berjalan dan berjalan, berjalan menuju ke rumah. Karna sudah sampai di rumah, lanjut beta pergi ke tempat jualan atau market. Beta pergi belanja barang bawaan untuk besok, dan ini beta ada beli Sedaap laksa, ada Indomie kari ayam, dan ada juga Coca-Cola, dan lain sebagainya. Oke, teman-teman, dan ini beta ada memakan oleh-oleh dari Bu Bos. Ini terbuat dari pisang, guys. Ini namanya ledre. Dia semacam kayak keripik gitu. Rasanya manis, ya enak lah. Pokoknya rasanya enak. Dan oke, karena hari ini Bu Bos belanja sabun cuci sama pewangi dan beta akan susun. Lanjut beta akan menyetrika pakaian segunung. Dan ini penampakan pakaiannya, guys. Karena hari ini panas, jadi pakaian semua kering. Singkat cerita, sebelum beta setrika, ini beta susun dulu, nah, sabun-sabun cuci tersebut di tempatnya. Dan ini dia hasilnya. Pewangi juga sudah beta susun, dan lanjut lagi beta akan setrika, guys. Ini dia beta lagi menggosok pakaian. Nah, teman-teman, ini ada kucing putih yang sangat ganteng duduk dan menemani beta saat beta setrika. Dan ini dia lagi mandi, guys, karena katanya bulunya kotor, jadi ini dia lagi mandi. Oke, teman-teman, nah, ini dia beta sudah selesai setrika. Nah, teman-teman, hari ini sebenarnya beta malas merekam video untuk bikin konten, tapi ya, hati ini tidak bisa malas-malasan karena mungkin sudah terbiasa. Jadi, beta rekam saja, dan ini beta lagi kas makan kucing karena saatnya kucing makan untuk tidur. Nah, ini dia teman-teman, mereka sudah makan dan sebentar lagi mereka mau bobo. Oke, teman-teman, karena beta pung video sudah berakhir, jadi beta cuma mau bilang terima kasih buat teman-teman yang sudah setia menonton beta pung video. Jadi dadah, bye-bye, see you.